Insung Maicham, October tarik 9. A thupi: Eli te sungkuan. Changtel: Samuel thot 1 bung 2 chang 30. Ngai in, nangma hatna leh la pu leh pate hatna ka tanbut ni chu hung tung ding ahi tai. Tichun, la inkuan sung ah kipat kuama têk chandam um talo ding la hiu. Eli hi Aron chisuan chia zel ah thiampu lal pen ahi, vaihawmtu le ahi. Israelte chung kum 40 sung vai a hawm ahi. A chapate pani Hophni leh Phinehas te hi thiampu chisuan ahi ziak un thiampu ahiu a, himaleh Pathian launa vang chu nei pua. Pathian kiang ah bawlkhial lian tak pani a nei u. Kithoina thillatte, sape hoi lai leh thaute chu a lantu in a hal masang in a kilâk sek ua, kikhopna biakbûk kotkhâk bul ah Pathian nasêmtu numeite chu a la luppi sek ui. Zia a thilbawl sek ziak ua hin mite chun Pathian kiang ah kithoina chu a la ngainêp tau a. Pathian chu a chung ua a lungna ma ma zing a, a gawt ding dan le a hil ahi. La inkuan sung ua kipat têk chandam um talo ding la hiu, a ti ahi. Philistinte tawh a kidonau ah chun Eli chapate pani chu a thi tau a. Pathian thuthung thingkuang chu mêlmate'n a lâkpiak tau a. Zia thu chu Eli a hil ua khan, Eli chu a thal pûk a, a ngawngpi gu a tan bawng in a thi ta ahi. A monu chun a pu leh a pawsal thi thu a hiat phat in a nau chu a nei ngal a, a min dingin Ikhabod a sa a, zia chu lopina chun Israelte a nusia tai tina hi. Israelte sungkuan ah kipat hin ama nasêmtute sungkuan ah chun Pathian thîk thusiat zia a lang hi. Sakhaw thil leh ser leh sâng zalote, sual tawh hinkhua chawpal tâk luat ah Pathian nasêm hi Pathian in a doilo zia a kilang hi. Chate phatna doi ziak ah hi, chate phatna doi ziak a hil sek u hi sungkuan nopna ding mai hilo in, Pathian zana leh launa taktak a nei theina ding ua thil a hil, Pathian zana leh launa taktak a nei theina ding ua hil a etkol a poimaw zia a latsak hi.